«Шын» солунда бөгүнгү аалчывыс Тыва Республиканың дөрт дакпыр шыдыраага чемпиону болуп турар силер. Артыш Андреевич Чүлдүм. Шыдыраачылар ам дораан танып каар-ла. Силер чоокта чаа Новосибирскиден Сибирь федералдык округтуң улуг турнири болбайн, чемпионат дээр бе? Ийе, чемпионат, Сибирский федеральный округ. 80 ажыг кижи аразында 5 дугаар болган. Ийе, 80 кижи киришкен. Ийе. Ол швейцарский система-биле болза мөөрей болуп эрткен. Оон аңаа болза коэффициент-биле 5 дугаар черге дүшкен. 6 чартык очколуг. Тос турдан 6 чартык очколуг. Ол болза тыва шыдыраачылар уже соңгаар ойнап чорааштың, черле СФО-ларга ооң мурнунда чылдарда киришкештиң, 6 чартык очколуг черле кээп чорбаан болуп турар. Бир-ле бо эң-не результатым болза бо хүнге чедир эки деп санап, шыдыраачылар аразында. Чогум СФО-га болза Тывадан киришкен улус хөй болуп турар. Санывыста уруглар аразында болза үш-дөрт кижи бар. Оон оолдар аразында үш кижи бар. Хар-назыны болза ында харын хамаан-на чок, наверное, бичиизи-даа ойнап болур, улуу-даа ойнап болур. Бир-ле дөмей колдуунда бо Сибирский федеральный округтуң чемпионнары келип киржип турган болуп турар. Оон база чогум бодунуң күзели-биле база ойнап болур болуп турар. Болза-даа колдуунда чемпионнарны ынаар отбирайтап турар болуп турар. Высшая лига, высшая лига дээрге Москвага болуп эртер болуп турар. Эки үш место аңаа барып киржир болуп турар, высшая лига. Мен харын сөөлгү турда багай ойнап болдум. Өске оода хайымнапкан турган болзумза, высшая лигаже үндүрер черни алыр турган мен. Высшая лигаже киржип чоруптар турган мен. Арай сөөлгү турда арай шын эвес план, ол оюнумга арай шын эвес план тургузааштың, өскээр көжүпкеш, анаа-ла уттуруп алган болуп тур. Международный мастер Гончаров дээр чүве-дир. Ол высшая лигаже кирип турган тыва шыдыраачы чок чоор бе? Чок, вообще турбаан. Высшая лигаже. Ынаар чедерде силер чүнү чедип алган боор ужурлуг? Ол СФО-га үш место, кайы-бир 3 дугаар место алыр болза эки болуп турар. Бешке четкенде эргежок болду, чедиишкин. Мында Карякин кээп турган, Карякин кээп турда силер кандыг турган силер, канчаар ойнадыңар? Харын Карякин кээп-даа, Карякинде оюнум болза 20 дугаар көште, 20 ажып турар көште качество долгандур турган ийин. Оон ферзь туттуруптарын санап албайн барган мен. Мен болза база харын ол эртип турар помещение чогум экизин эки, ындазында арай зрительдер эмин эрттир чоок болгаштың, туска мешайтап, айтырыглар салып баштап турар болуп турар. Ынчангаштың арай чедир бодавайн барган ол көштү. Ийе, мешайтап турар болгаштың. Шын, база ынча танып-танып алган турар-ла. Мен тааржок черге шын база ойнаан болза эки турган, наверное. Всё-таки гроссмейстер кижи ам черле шыырак болуп турган санаары. Бистерден олар хөй ход мурнай бодунуң-биле методтары-биле чедир санаптар болуп турар. Бис ындыг шыырак кижи-биле ыяап-ла хүннүң дагын ойнап ойнавас болгаштың, ол чүве чедир санаарывыс база берге болуп турар. Ол ферзь туттуруптарын көрбейн баргаш, база турган. Каш харлыыңарда ойнай бериңер, башкыңар канчаар өөредип берген кижи, мындыг шагында көрүп? Мен 11 класска чедир шыдыраа деп чүве ойнап билбес, сонуургавас даже мен. 11 класс доозупкан соомда бистиң бо дворга ойнап өскен эжим оол Эдик Эрес-оол, ам база бистиң бо шыдыраада, Тыва шыдыраазының болза кол судьязы, администратор болуп турар. База чемпион болуп турар але. База экс-чемпион, пятикратный чемпионувус турган. Ол Эдик болза мени шыдыраа-же киир тыртып, мени сонуургадып, ойнап-ойнап, өөренип аал дээштиң, чаа сонуургадып эгелээн. Оон ам Эдик-биле ийилээн Бузыкаев Владимир Алексеевичиниң клуву ынчан 14 даш школага болуп турган. Аңаа баргаш бижидип алгаш, олчаан шыдырааны салдынмайн барган. Ам Сибирь федералдыг округта ол чемпиону кайы региондан болду? Чемпиону Томская областьтан. Бир дугаар местаны. Свиридов Валерий, ийе, бир дугаар черни алды. Там шоолуг рейтингизи-биле көөрүңге международный гроссмейстер хире норманы уже кылыпкан болуп турар ийин. Бистиң-даа интернетте званиези международный мастер болуп турар. Та ол төлеп албаанындан, там норманы кылган соонда албан төлеп тургаш алыр база ындыг тарифтер бар болуп. Оларын та, может, ону төлеп албаанындан международный мастер званиезинде хевээр чоруп турар болуп, ону билбес. Ам Москвага Сибирьниң адын камгалап киржир. Ийе, ам Москвага. Оон ийи, үш дугаар черлерни. Ийи, үш база. Ийи, үш дугаар черлерни ол мээң сөөлгү турда уттурган кижим ийи дугаарын алган, Гончаров деп международный мастер база. Оон үш дугаарын Обгольц деп турар. Че, ана ол алган. Ол ам ол үш. Кайы хоорайлардан оолдарыл? Гончаров кайыын болган ийик? Сибирьниң хоорайларындан. База Сибирьниң, ийе. Кемеровская областьтан ышкаш. Оон Обгольц дээрзи Алтайский край болду. Или будап тур мен, может, ана ындыг ышкаш. Ол ынчан ол Алтайский край, оон бо Томская область, ол округтардан келген шыдыраачылар шыырак ойнады. Каш арай. Бо делегейде эң билдингир апарган шахматистер кымны адап берип болур силер? Делегейниң Делегейниң мен чүм бо Кым бо чемпиону? Карякин? Карякин эвес. Магнус Карлсенниң оюнун сонуургаар. Черле насыщенный, зрелищный оюн болуп турар ужун каждый партияларын сонуургап көөрге. Ам өске ойнакчыларның амдыызында кандыг-бир анаа көөр, көөрден башка ана изучайтаар ужурундан Магнус Карлсенниң партияларын изучайтап, сонуургап көрүп чор мен. Дыка-ла якут-даа ол шахматист дугайында чугаа чоруп турду, спорт каналга. Ынчангаш ону сонуургап айтырып тур мен. Дыка ам ужугуп барган чери ам бирээзи шахматистери деп көр. Ол кыдат шахматист база бо чоокку үелерде көстүп келген шахматистер база, шуут мен шоолуг билбес-тир мен ол станны. Чүге дизе бодум эки ойнаарын кызып чоруур дээштиң, дуу бо делегейде оюн шыдыраачыларның ойнап турарын шоолуг тоовас мен, көрбес мен. Ынаар чайым база чок, хүндүс ажылдаар. Шоолуг-ла сонуургаары база артык эвес. Көрүп турган. Чел, ам чел эвези кээр, черле өөренип көөр-ле. Школага уругларны делегейниң эң сураглыг шахматистери дээштиң айтырдым-на. Тывада болза эң-не ындыг нарын, күштүг дээн ышкаш, эң-не шыырак шыдыраачыларны кымнарны демдеглээр силер? Бичииден-не үр ойнаар чамдыктары-даа. Бо чемпионатта болза эрткен бо Салчак Долаан оюну шыырак деп. Оон Медик Эрес-оолович-даа чемпионувус киржи турган ужурлуг ийин. Боду чай чогундан киришпейн барган. Медиктиң оюнун шыырак деп санаар мен. Салчак Долаанның, оон солун оюннуг Куулар Валерий Николаевич. Өөрүнчүг. Өөрүнчүг шыырак ойнаар. Оон аныяк-өскенден база Дашынаев, Куулар Хая сугларның оюннарын база шыырак деп бодаар мен. Бир Сарыглар Орлан база черле, Сандай-оол Херел болуп, булар черле шыырак ойнап чоруп турарлар база сөөлгү чылдарда. Шыырак шыдыраачылар деп. Ам Новосибирскиге болза кандыг-дыр, олар? Ам тывалар Новосибирскиге хөй кижи киришкен. Ийе, ам Монгуш Кежик ол Новосибирскиде өөренип, чурттап турар, ол Тывадан оол. Ол база ам оюну шыырак апарган чорду база. Ам арай бо СФО-га киржип турда, шыырак эрлер таварышкаш, элээн арай ынаар чер албайн барды. Шыырак эрлер оюнга таваржып турар. Ол ынчан ол Белозеров дээр ол гроссмейстер Томск областьтан база Кежик-биле база каш турда таварышкаш, Кежик удур ойнаан гроссмейстер. Ындыг шыырак эрлерге таварышкаш, чер албайн барды. Бодаарымга ындыг. Бистиң бо республикавыстың бо шахматка ындыг салым-чаяанныг бичии уруглар, оолдарны Новосибирскиден физика-математика школалары бар деп турган. База ынаар чалап турар деп турар, ооң соонда бо бистен база чоруткан деп турар. Ол уругларывыстың оюннарын үстүнде чалап болур силер. Ам перспективазы кандыг-дыр, көрдүңер бе? Ол-дур ийин, ам чаа бирээзи ол Кежик, оон бирээзи Болат, Бадыраа Болат дээр оол ойнап турду. Намай Виктория. Намай Виктория база ойнаан. Уругларның оюннарын мен чогум ана бо ойнап тургаш, чоогундан эвес, кыдыындан ана көөрүмге, эки ойнап турар чүве-дир ийин. Бодунуң талазындан ам шыырак улустарга таваржып турар черле. Оон-даа шыырак улустарга таваржып турар болур деп бодап тур мен. Чогум эки киришти-лер, болза, бодунуң шаа-биле бо эки-эки ойнаан улустар, кызып турар чорду, көрүп турарымга. Чоокта чаа Карякин келген, ийе. Оон мында шагда бир болза 70 чылдарда Таль келген, ийе. Таль келгеш, маңаа ничьялашкан кижи база бар болуп турар, ол кижи Мерген Кыргысович Чанай ол болуп турар. Шак мындыг улуг гроссмейстерлер бистиң республикавыска кээрге, шуптузунга-ла эки болуп турар. Чүге дизе шахмат ам сайзырап келир. Ооң соонда сайзырап келген деп турар Мерген Кыргысович. Бо Карякин келген соонда силер канчаар көрдүңер силер, база шимчээшкин бар бе? Ийе, Карякинни бо бистиң тывалар, бо кымнар, Ренат Чадамбаевич суглар чалааны база дыка эки деп санаар. Бистиң тыва шыдыраачылар колдуунда боттарының аразында мында ойнап чоруур болгаш, гроссмейстерлер деп, международный мастерлер-биле черле таваржып ойнавас бис аа. Ынчаштың ол гроссмейстерниң келгенинге база өөрүп турар. Черле ынчалдыр тыва шыдыраачыларга бодунуң оюнун көргүскени дээштиг. Кайы хире шыырак мастер кижи кайы хире шыырак боорун көргүскен. Улустар ам гроссмейстер деп кижи ол хире шыырак ойнаарын көрген. Шупту 28 досканы шуптузун болган болуп турар. Чогум харын колдуу кезии, хөй кезии бичии уруглар ойнаан болуп турар. Ону база анаа-ла дээр деп бодап турган мен. Хөй кезии эвес, хөй кезии улуг-улуг шыырак шыдыраачыларны олуртуп турган болза, эки турган. Колдуунда ам бичии уруглар ойнаан болуп турар. Ындыг-даа болза, бичии уругларга база-ла. Ийе, ол бичии уругларга болза улуг деткимче болуп турар. Чогум бо бистиң республикавыста ол ам шахмат федерациязы бар бе? Бар, ийе, шахмат федерация бар. Даргавыс болза Ооржак Ренат Чадамбаевич болуп турар. Ам мында клубтар, «Гроссмейстер» биле «Гамбит» дээр клубтар ажыдып алган болуп турар. Федерация, Чадамбаевичтиң база кызып тургаш ажыдып каан клубтары болуп турар. Ынчаштың бо клубтарда база ам маргылдаалар эрттирип, мында база уроктар эрттирип, бичии уругларга занятиелер. Ам мында хостуг үелерде база ында ойнап, ам-даа мында маргылдаалар эрттирип, ол мында чоруп турар-дыр. Районнардан келип турар оолдар бар бе? Мында шахматтаар оолдар турар чүве. Бо клубтарже. Районнар, а бо клубтарже бе? Ийе. Бо клубтарже ам колдуунда-ла чоок, бо Сукпактан Даршынаев, бо Куулар Аяс суглар кээп, ында бичии уруглардан болза Дарина, ында Сукпактан Сукпак уруглары кээп ойнаар болуп турар. Чүге дээрге чайын Наадымга чеде бергеш, шахматтап турар оолдар-биле, Кызылда база ол дыка шыырак оолдар, оолдар база Кызыл келгеш ойнаңар даан дээримге, билбес-тир бис аан. Ону каяа баар чүвел дээш ынчаар айтырып турарлар. Ол оолдарны база бичии хаара тудар болза. Ийе, ам бо бистиң бо клубтарывыс база ажылдап турар. «Гроссмейстер»-даа, «Гамбит»-даа колдуунда Кожууннар-биле база ажылдаар болза. Кожууннар-биле база, ийе. Клубтар тургузар болза, эки база. Кожууннар-биле ажылдаар. Чогум ам черле кожууннарда боттарында база шахматистер кызып, оон аныяктарын чыыра тудуп, маргылдааны эрттирип турар деп билир мен. Ам маңаа кээрде, ам команда-биле чыглып алгаш кээп, маргылдааларга киржип турар. Оларга база ам чыглып алгаш кээп, маңаа ойнаар дээрге ам улуг деткимче болуп турар. Черле шыырак шыдыраачылар-биле, маңаа Тываның шыдыраачылары-биле ойнап, көржүп, билчип алыр. Улуг деткимче деп. Оон кандыг Россия чергелиг маргылдааларга киржип турдуңар? Кайы хоорайларга барып шыдыраага? А мен бо Сибирьниң бо СФО-га чогум ооң мурнунда чылдарда черле киржип чораан болгай мен. Каш чыл киржип тур силер? Ам мен чемпионнаан чылдарымда барып турган мен, оон чемпионнап ойнап турган чылдарымда 2 чыл иштинде. Эрте берген 5 хире чыл иштинде база улаштыр СФО-да киржип чоруур. А тулагы чемпионат баш. Чемпионну Минспорт болза мында Тывадан финансировать деп чоргузуп турар. Ону ам чыл санында чоруп келген. Чыл чылдың-на чемпион кижи баргаш киржир ол. Мындыг чүве айтырып каайн. Салаалар-биле дээп турар оюннар, оларның бирээзи шахмат чүве, бирээзи там хөгжүмге азы ойнаар, тактильный дээр чүве. Мээ дээрге дыка сайзыраар деп турар, ону физиологтар чугаалап турар, колдуунда ол шахмат ойнап турарлар, салаалар-биле дээп турар оюн, чурукчулар-даа, хөгжүмчүлер-даа, ол физика, ол эртемнерге холбаалар кандыг болуп турар, ам силер ам бодуңар ам шахматист кижи ам деңней аарак көөрүңерге? Мен болза бодум бодумнуң ынчалдыр санап көрүп билип турарым болза, черле шыдырааны ойнап өөренип алган бичии уругнуң развитиези черле эниитизи-биле черле шыдыраа ойнавайн чоруур чанында эжинге бодаарга, черле бедик болуп турар. Черле ону ам черле өөренип көрүп каан, ол черле шыдырааны ам ойнап өөренип аар дээрге-ле, ол уже бо мээзинге ол улуг активный ындыг мышление чоруп турар болуп турар. Оозундан ол именно ол көштерни каш ход бурунгаар ынчаар бодап кээри дээрге ол кижиге бо мозговой активность болуп турар. Мээң-не бажым бодаарымга, бичии уругга болза ол развитиезинге, интеллектуальный развитиезинге черле шыырак болуп турар. Тываның күрүне университединде техника эртемнериниң кандидады Сергей Иванович Дамдын деп турар башкы бар. Ол башкының физиология дугайында шинчилелдер кылган ажылдары дыка хөй болуп турар. Элдеп чүүл, техник-даа болза, шак ындыг эртемнерни сонуургап турар. Школаларга бо шахматты бичии уругларга киирзе деп, ол ооң белеткеп алган программазы база бар. Ам бир эвес Өөредилге яамызы чөпшээрежиптер болза, оон ам республика чергелиг болза, киирип болур деп. Ынчангаш силер шак ындыг бодалга чүү деп каар силер, бодалыңар кандыг? Ам черле бо өөреникчилерни черле шыдыраа уроктары эрттирер кылдыр чоп черле киирип каан, уже киирип каан, обязательный кылдыр. Шыдыраа урогун уже киирип каан, школаларда ол уроктар уже болуп чоруп турар. Уже шыдырааны ол школачыларда обязательный урок кылдыр киирип каан. Чыырлар сайын басылыптыр. Каш харындан эгелеп шыдыраалап өөренир болза эки деп бодаар силер база, уругларга сүмелээриңер болза? Мээң билирим болза, эң бичии харлыг үш ойнакчы 3 харлыг болуп тур. 3 харлыындан тура-ла уже ам ходтарын өөредип келир болза ам, ол черле оон ам бодунга, ол кижиге ам өзүлдезинге черле эки-ле ыйнаан деп мен бодаар. Чаш мээ дээрге ол пластилин ышкаш. Бичиизинден тура-ла уже бодунуң уже иштинде уже билир боор, уже закалённый апаар, уже шыдырааны. Ол сицилианская защита дээн хевирлиг аргаларны ол каш харлыг уруглар билир болур-дур? Билир-ле боор. Ол ам уже элээн үр заниматьсялапкан уруглар билир апаар. Бичии уруглар ону билбес болур. Чүге дээрге ол защиталар, испанская партия, староиндийская защита, ол аргаларны уже элээн өөренген уруглар билир апаар. А бо делегейде чүге индий шахматистер мындыг шыырак болуп турар чүвел, ам эскерип турарга? Индийде ам Ананд чоп. Кыдаттан база бар-даа. Шыырак дээрге ам школазындан хамааржыр. Кандыг школага, кандыг башкы өөредип турганындан, бодаарымга, хамааржыр. Кандыг методтар-биле өөредип турары. Ол методтар дээрге ам Москвада болза, например, школа Ботвинника, Ботвинник — чемпион мира, школа Алехина. Там ындыг школаларга өөренген шахматистер болза шыырак деп бодадым. Черле оюну шыырак кылып каар. Там методтарында болза канчалдыр пешечный структураны тургузуп аары, кандыг дебютту ойнап эгелеп аарын шуптузун өөредип каар, шыырак кылдыр. Санап, санаарын база, канчаар каш ход бурунгаар санаарын база өөредип каар. Колдуунда ол категорияларны өөредип каарга, ам шахматист кижи шыырак ойнап туруп каар. Бисте ол шыырак-ла башкы турган чүве ийин, Шишигин. Ийе, Шишигин Николай Петрович. Ийе, ол ындыг кижи чораан. Дыка-ла эки өөредип турган башкы, сонуургалдыг. Ам ооң орнунда болза Түлүш Сергей Ынаажыкович өөредип тур. Седе оглу чүве ийин. Сергей Ынаажыковичиниң оглу турган чүве шагда, ол Бразилияның элчин черинге ажылдап турган, база бо бистиң шыдыраа, шахмат талазы-биле кончуг шыырак кижи чораан, ам бистиң аравыстан эмин эрте чоруй барган чүве. Билир силер. Имажаповичиниң бар. Сергей Нашикович. А, Нашиковичиниң бар. Чок, мен ону билбес-тир мен. Ам сес шыдыраачының аразында каш кижи-биле ойнааштың, ол бештип аар же болуп турар? Мен ийи дугаар турда-ла уже ол чемпионнаан кижиге таварышкаш, арай белен эвес болуп турар. Бир турда бир кижи-биле ойнаар бе? Ийе, бир хүнде-ле бир кижи-биле ойнаар. Бир хүнде. Шупту каш тур болур? Шупту тос тур. Тос тур болур. Чеди дугаар турда кээп, ол коронавирус дээштиң ол маргылдааны соксадып кааптар часкан, оон харын главный судьявыс база, ол маргылдааның главный судьязы соксатпайн, чүгле дүрген ойнаптарын, дүрген доозуптарын кызыткан. Чаштың турларны уже хүнде чаңгыс эвес, ийи кылдыр кылыптар. Кээп ийи турну ойнап тургаш, турган дооступ. Ону үш харлыындан эгелеп уруглар ойнаар болза эки деп турар силер аа. Уруглар садтан-даа ол кичээлдерни школада ышкаш киирер болза кандыг деп бодаар силер? Школа садтарында база уже болуп турар чорду. Мени Уруглар садтарында. Мени бир башкы, садик башкызы база мени чалап, чалаарга, мен ам бодум база ажылдаар дээш, ынаар арай чай алынмадым, ам чогум уже бар чорду, садиктерде база уже уроктарын эртип турар чорду. Ындыг, Моолда база шахматистер база шыырак ойнаар, сөөлгү адам көрдүк, чылдар аразында студентилер болуп турар. Анаа интернет четкилеринден көрүп турарымга, Гуглда ажылдап турар моолдар бар турар, база-ла бо шахматтан эгелээр болуп турар. Бистиң аныяктарывыс база шахмат ындыг депшип көрген болза деп бодаар мен. Ол Google азы ол Microsoft деңнелдиг организациялар ажылдаан болза-даа. Силерге ындыг чүүлдер келбеди бе, Россия деңнелдиг? Чок. Моол шыдыраачыларны мен бо чогум интернетте маргылдаалар болуп турар. Ол Chess Planet, ол Lichess, оон Chess.com дээр, ол маргылдааларда ойнап турар мен, интернет. Ында база моолдар болгу киржип турар. База моол аттарлыг эрлер оюну шыырак чорду. База ында шыырак шыдыраачылар бар чорду моолдарда. Оон ус школа турган чоор, шагда азы совет школа турган бе? Харын мен ону билбес-тир мен. Чогум Моолда гроссмейстерлер база бар, мастерлер база бар деп билир мен. Анаа соонда Алёхин школазы турган чер база кандыг совет көрүп көрзүмзе эгезин. Харын мен ындыг черле историязын мен билбес-тир мен, ол моолдарның-даа, кыдаттарның-даа кайы школаларда канчаар сайзырап турар. Удуп ап турдуңар бе? Ийе, чогум моолдарны удуп турдум бо интернетке ойнааштың. Чогум шыырак, оюну шыырак чорду, белеткели шыырак. Моолдан өскеде Сингапур бар. Ийе, бүдүн делегей ойнап турар, бо черде, ийе, ойнап турар. Кайызын-даа удуптар чордум. Уттуруп база аптар. Ам таанда шыдыраа база төгүрен чаар ойнап тур бе, интернет дамчыштыр? Интернеттиг телефоннуг азы компьютерлиг болза болур, кым-даа ойнап болур ынаар кижи. Бир минутадан эгелээштиң, хонуп-ла ойнап болур. Маргылдаалар бар болуп турар ол интернетте. Кайы чурттар салып турар болуп силерге? Бүдүн делегей, кайы-даа болза ойнап болур. Туктарын-даа кижи бүрүзүнүң ойнап турар страназы дээштиң ол адының информациязында уже бар болуп турар. Кайы чурт дээштиң. Кайы-даа чурттар ойнап турар. Долаан Салчак Долаан сугларга база. База ойнап турар. Эң шыырак шыдыраачыларның бирээзи ол-дур республиканың. Ийе. База мында бо интернетте ойнап кирипкеш, база таваржы бээр бис база. Боттары таваржы бээр. Ийе, боттарывыс таваржы бергеш, ойнаар бис. Интернетте ойнап кааптар-дыр. Ийе, интернет. Силер ам шак мында хөй улустар, мында даштыкы чурттарның шыдыраачылары-биле кызыгааш, ынчан кижи ам дыка күженип бодун өөренип алыр. Ана чазыгларым мындыг-дыр, мындыг-дыр деп. Ийе, мен каждый оюн бодумнуң уттуруум, чүү дээш уттурганымны черле бодум сонуургаар мен, бодумну өөренип чоруур мен. Чүү дээштиң ол көштү уттуруп, бо партияны уттурган чоор мен дээштиң, каяа чазыптым дээш. Ону оон соонда дараазында уже ынчан частырыгны кылбас дээш кызып. Ол ынчап-ынчап чорааш-ла уже ынчан шыырак ойнай бээр бис. Шыырак оюнну биле бээр. Ынчан шыырак ойнаар бис, эки. Черле ол-дур ийин, ынчаар өөренмес болза, кижи бедивес. Черле ол бодунуң частырыын өөренип чоруур болза эки. Кыдаттар ынча дээр чоп: күзелиңерден коргуп чоруңар, чүге дизе күзелдер боттаны бээр дээр. Ийе. Силерниң күзелиңер ам, силер өөренип? Мен харын бо черле шыдырааны сонуургай берген соонда-ла уже ындыг шыырак-шыырак ойнап турар апаргаштың, международный мастер деп званиеге чедип алыр болза деп бодап чор мен ийин амдыызында. Черле ам чүткүлүм ол, международный мастер деп. Амдыызында ам болза кандыг, каш дакпыр чемпион силер? Ам дөрт дакпыр чемпион. Тываның дөрт дакпыр. Тываның дөрт дакпыр чемпиону. Мурнунда бо ынчан ойнап чорааш, международный мастерлерге уттуруп чораан болгаштың, шоолуг ындыг чүткүл турбаан үезинде. Ам бо СФО-га киришкештиң, ийи хире международный мастер, мастер ФИДЕ-ни удупкаштың, ам шуут бодумнуң уже бүзүрей келдим мен бодумга, международный мастерлерни удуптар болзумза, мен база ол улустар-биле дең шей мен деп бодап, база ол хире күжүм менде бар болуп турар мен. Ол хире бодаптар мен, ол хире санаптар шей мен. Ам чүгле ам чүткүлүм уже күштелип келгени ол, международный мастер ат чеде бээринче. Мурнунда оозун харын ол дыка берге-ле боор деп санаптар мен. Ам уже чүткүлүм уже шыырак апарган. Шынап шыдаар шей мен деп. Ол чемпионнарны, ол международный мастерлерни удуп шыдаар шей мен дээштиң уже бодумга бүзүрей келдим мен уже. Болуптар ындыг бедик, база оон аңаа ойнаар болуп турар бе? Ийе, Сибирский федеральный округтуң база бодунуң округунда шыдап ойнап кээр болуп турган чемпион апаргаш, ам ойнап-ойнап, харын судьялаар болза. Ооң аразында орукту бээр кылдыр. А судьялаар дээрге ону ам чүгле Федерация шахмат России ол улустар шиитпирлээр. Там тускай уже бедик рейтингилиг судьялар. Чыл санында ол хоорайлардан федерация ол келир баарлар болуп турар. Чемпионнар ол хоорайлардан турар. Ийе, чемпионнар Сибирьниң отборочный турниринге чемпионнап каан улустар. Ийе, бар. Ында база Омскунуң, Томскунуң, Красноярскиниң шыдыраачылары ол турар ышкажыл, аа? Ийе. Мурнунда чылдарда Бурятиядан база хөй шыдыраачылар ойнап кээп турган. Оон Бурятияны Иркутская областьче каттыштырып каан болуп турар. Ынчангаштың бо уже маргылдаада көөрүвүске, буряттар чок де. Буряттар уже аңгы кылдыр киржип турар апарган. Олура көрген, билген турарыңар силер. Бодуңарның ам ажылыңар дугайында чугаалап. Амгы үеде ажылыңарны? А мен ам частный фирмада чолаачылап ажылдап чор мен. А мону, шыдырааны хостуг үеңерде ойнаар силер бе? Хостуг. Мен шуут шыдырааны ана хостуг минута тыптып бергенде шуут телефонга бо-ла ойнап, ойнап, билинмес ойнап орар апаар мен. Канчап сонуургалыңар оттуп келди? Ам ол дворга ол эжим бар, кезек магазин, кезек черде ол чурттап, ойнап өскен мен. Ында дворумдан Ховалыг Эдик, ол эжим мээң катай ойнап өскен эжим болур кижи мени оон шыдырааже киир тыртыпкан. Сонуургадып, ойнап өөренип аалы дээш. Ойнаар эштиг боор дээш. Ойнаар эштиг. Аңаа-ла, ийе, ойнап өскен. Мен бо колдуунда шыдыраачыны чаа көрген, шо ойнап албас, шоолуг ойнап албас болгаш, улустуң делегейни философиязын канчаар бодап турар, бо бодап турар, ынча нарын-нарын. Ам бодаар силер. Силер ам чолаачы. Ам математика болуп силер. Ам 11 класс доозупкаштың шыдыраа ойнай берген болгаш, мен бодумга билбейн барган мен. Ол кайы хире өөредилгеге, кайы хире дузалаар, ындыг кайы хире кижиге эки талалар көзүлдүрерин бодумга билбейн барган мен. Чүге дизе 11 класс уже доозупкан соонда кээп шыдыраа ойнай берген болгаш. Бичии уругларга болза мен ам сүмелей-дир мен, ийе. Шыдырааны болза эрте бичии тургаш-ла ойнап өөренип аарын болза сүмелей-дир мен. Ийе, мен ам бодум хуумда болза чаа көөрде анаа бөдүүн кижи-дир мен. Бодум хуумда болза Чешская Республиказы шо болгаш бо талазының шыырак болза шыдыраа, физика, компьютер технологиялары талазында черле хөгжүүр болза, дыка эки ышкаш. Силерниң мону көрүжүңер кандыг болуп тур? Ийе, черле кайы-даа талазы-биле болза шыдыраа ойнаар кижи болза, черле кайы-даа талазы-биле болза бодаарымга шыырак боор. Талантылыг, шыдырааны ойнап өөренип алган дээрге-ле уже талант болуп турар, ол кижиниң болза талантызы болуп турар. Ам ол шыдыраачы кижи дээрге-ле уже бүгү талазы-биле талантылыг кижи болуп турар деп санаар мен. Ынчангаштың кайы-даа талазы-биле болза шыдыраачы кижи сайзыраар болза, черле кайы-даа талазы-биле шыырак апаар болур деп бодаар. Мынаар база сөөлгү тема, бичии уругларывыстың келектен, оон соң Намай Викторияның черле перспективазы кандыг болуп турар, силерниң бодуңарның көрүп турарыңарда? Мен черле бо бичии уругларның, бистиң бо бичии шыдыраа ойнап чоруур уругларывысты перспективазы улуг деп бодаар мен. Чүге дизе бичиизинден тура-ла ол хире шыырак ойнап туруп барган уже. Ам бис хире кылдыр өзүп кээр болза, олар ам уже мастер аттарны чайлыг чеди бээр деп санаар мен. Силер кайы үеде бо шыдыраа бистиң республикавыска катап көдүрүлген? Совет үеде ам билир бис, шыырак турган деп. Ам бо чоокку чылдар, мен бодаарымга, бо рейтингини санап эгелей берген үелерде уже бо ындыг болган рейтинг. Тыва шыдыраачылар черле шыырак ойнап туруп барган. Өг-бүлеңерде болза кандыг шыдырааның? А мен ам Чок, көрбээн мен. Өг-бүлемде болза ам үш ажы-төлдүг мен. Улуг оглумну бичии турда өөредиримге, арай футбол сонуургаар дээштиң, аар өскээр футболдап чоруй барган. Уруумну өөредип баарымга, школага ойнап чоруп турган кижи, оон база бодунуң сонуургалы база өскээр апарган. Ам бо хеймер оглумну ам өөредип тур мен, харын сонуургалы бар болуп турар кижиниң, ойнап чоруп-ла тур харын. Каш харлыг ийик? Ам 7 харлыг. 7 харлыг болза ам эгелей бээр, база ажырбас ийик. Ийе, ам уже ойнап турар. Бис-биле бажыңда. Алдар жазыр. Угбазы бичии ойнаар кижи. Угбазы ойнап, мен ам аңаа бодум өөредип туруп бардым. Долаан Васильевичиниң уроктарынга чоруп турган бис, ам база харын мен бодум чайым чогумдан ам оглумну чедирип шыдавайн турган. Менден өске чедирер чай чок болуп турар улустар. Херим шыдыраа, ындыг арга-дуржулгазы бедик шыдыраачы чүнү күзээр силер тыва чонга? Харын черле бо тыва шыдыраачылар хөй боор болза, Тываның шыдыраазы бедик боор болза эки деп бодай-дыр мен. Ынчангаштың болза бичии уругларны бо бистиң бо Кызылда бар клубтарга бижиттирип алгаштың, шыдырааны ойнап өөредип, районнарда улус база районнарда клубтар бар болза, клубтарга бижиттирип, ойнап өөредип баар болза, черле эки деп санаар мен.